Papà ha fatto una canna da pesca. Ha fatto una canna da